Selamat panalu, kami hagina hingka Sanggar Layu Pintaruan, sa ma alamat hang Tamiang Layang, aru aningan kami latihan, hang Gang 45, hang Gang 45 yaru. Wadian hang kariwe iti, ngantuh salamat penah anrau nadap kariwe, ma naman sa plaksana itulung hang tumpuk Dorong, salamat panalu lagi takam hindra anrau iti. Ira hot para hengau kurunen ba alamat Jalan 45. Amun aku ninung hang Jalan 45 iru rata-rata kawan iya teka tumpuk Dorong sa manari. Lenganku agak parau, laku nelang uyuh manga. Kan satu per satu ngaran anak buahku. Amun ina, biar halus tenga babudek kude kansang kumpaan deh. Hiai, ina ngaran ni hi Ina. Ina ulun teka desa tumpuk Matarah aneh. Aru amah ni tukang kerempet baju batik hijau. Ina ngaran ni hi Ina, iru paling maraun na itung dami panalu herau hi Ina. Status masih bujang. Hiai, kude iru ngaran ime, amun ina ru, amun ngaran panjang ni innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku. Ada, hie sa siti. Nah, amun ina, amun ha sanggar gansang herau kami hanye na. Ina ngaran ni hi Sia, hengka tumpuk Mangkarap. Aku dagana kadinung urung wawa ni putungan ulun Jawa, bu gansang herau galar kami herau Sia Jawa, bulajon mareket Sia Jawa. Ina haut darangan ni naan. Ya nah, wau darangan aneh. Hiai, hiai. Nah, amun sa siti, ina amun naun kataru bidan hang Mangkarap ru, naan iru bidan hie ngaran ineh naru, ku pakataru. Juar Tati. Bidan Juar Tati aneh. Ya, sipu-sipu gaha nyuntik bangkai pada rengek kune. Ya, puang ikat karama bagena ina-ina nyuntik bangkai pada. Jadi ina anak bidan iru, artinya sa tugas teka desa Mangkarap. Nah, amun sa siti, ina ada main-main naun. Amah ni kepala sekolah SD Dorong na. Amun naun main-main anak naun jaminan ni. Ina ngaran ni Pita. Ya, anak kepala sekolah teka SD Dorong. Anak Pa Pisko, ina. Ya, hari perkenalan. Nah, amun sa siti, kiraku pada tidak asing lagi amun ha tumpuk arti ni Dorong na. Sabuhan mai sa pakataru anak Ekeng. Hanye ina anak Ekeng. Ya, ngaran ni hi Mala, iru ngaran ime ni, amun panjang ni malapetaka. Aku. Hie sa siti. Inun sa rata-rata babudek anak buahku na. Babudek ime kude kansang kumpaan ni. Ya, amun sa ina ngaran ni hi Santi. Same hengka Dorong ini tetangga ni rere na panatawari. Hayu, omong keruh. Nah, anriak naun. Hoi, aku laku hanyu dulu Mala, awat naun anriak. Ya, nampak tidak terjadi malapetaka. Sapu tangan berbasuh empat, hilang satu dimakan api. Luka tangan dapat dibabat, luka di hati sakit sekali. Putungan kami rueh iti raja manuwu, kude hayang puang tau payu. Ia rere rawen tewu, inyampuran sa rawen kajang, kami ngantuh salamat panalu, anri naun tuhi banyang. Rombongan takam agak maju-maju ma muka butit lah. Iya. Hiai. Maju lima muka butit nelang tamam kai anrau. Iya. Hang tumpuk Dorong baku yalah buat ati saku sangat tahu buat ati ngucapkan selamat datang iti ma naun. Dengan tu pertama-tama ma here wadian sanggar. Hang awe hang iti merupakan acara pembukaan kawan prosesi hawuang acara pemenuhan hukum adat hang anrau kariwe iti. Karena seni tari. Waktu dan kesempatan kami nyarah. Ita ba? Hoi. Aku nagai kam hang persembahan pertabasan takut iru iyuh ita ku iyuh kakali. Aku nyame iri bun ruhuk ni ita tungkal. Ol inun janang aku pasat ni riu kalu pasat. Kaya siya kan ubat umpan pwede siya. Ano? Habe, habe, sa bako. Lira tuak tapai, jang sa ka tuak pinahulu banung. Raru ulun wijuntan manga panarau sa bete ka jawa tatau. Amun yalah aku ina nansi kadinung huan juwa wuah gawi ku sa hanye hang banyang umah banyang ina. Hakalawe mu puang tau. Ayu, aku nuku. Die naun rueh nyanyari. Aku kaya aku pun pati naun rueh aku nyara. Jari aku nuku bulung nila, aku nanyu manyiangan lengan. Asapit duduk lagi nang tabit. Apa anak? Ire lepu kami, naun lepu ira urume kukutu, ita tiap unru. Luwan ita arutu, kami pita, iri ukat pita. Tuu bangat erang ihla aku nanyu nganrei. Pututu paket inan tawat na basa teka naun ngalengan masih iyalah. Aku unea ubang langit bulu tatuyu leut alang aku ki bangata muruk wingkire anrau daya si gaya sangak puak ngahampe. Aku uraat na buka pintu amun urumung jangan raha aremen ubangan naun kamu. Pahabawai biar hawi inanyu kami iyalah bangata unti jatuh ukawan biar panan hampe iga amutu kami imenu. Napanya, nararung minyor. Tapi aku yakin arti niru takap ha. Daya mula aku nyanrengei sarita ina ina papaken huang butah dia ulun beken kere ita sama ita. Iru isa. Arti ni. Iya. Iya, iya. Konsep, konsep tina. Balalu, naan isa bahasa menurut aku takam ngenei acara ina sadak. Inyap, tulat pakai lai tutur urlabi. Haut. Ina takiru memang haut. Luput kawit kinte. Luput sorong sigai ayat ajun. Mamai pia malang itu ke kumuriu ni ai ke kuncang gamung langit isa maneng tantane isa kiki tangkai luat isa laur gagang bintang. Ini aku hang ngaturan pan balingiran takai ibu kuai. Kabancir uang numping gansa buron binuang engkat gelung wilah karunuken jaya. Mun muti walu balai anrau gutuk apai katina bungsi ari di kunanan minta cukup langit pandit tane ngalah sampi dura anrau. Pulu bisa, pulu jaya, pulu anyet, pulu katuh mai re pengantin rumah. Amun kibis kingking maka ngapusunan katika ku alongatan rekan jari wabaran anak simak suei wagan bunsut tempun walu. Ang sekali rok dengan ni. Ya sajan tuh rapat ribut tirunin. Nah, bulu haut lea leu leut kada bintang amun rahu haut mapar lengan hinek murun sigai. Dia ngaliere takam haut narapu ja agung bulu ngalingketu takam sangutek bantan gani. Naan jukung ikat isa banawa ikat erai kasabung manu rama karuntun hatu patai itetei manu jagau kapatei manu jagau. Kaleah tajau wangkang kadarai ku si buyung tajau wangkang ulu pitu ku si buyung lenguan. Amun hanye galis tapu ile jungit anrau hanye jarah tapu busir. Tuu lawi niu hanye galis rakit apui pusuk pinang hanye jarah sia tutung. Dia laing lairi jatang gatik riha panampu sak wasi tuu lawi siwu hanye galis ngasi turi rimu maun hanye jaruh ngalulangai. Dia laing lairi ninyau panas panampu sak liwi. Sadang udi iru tupu. Intung kayun takan riang nanyu huan kumat aha angguatu arah kayun takan mayang muruh huan kumat. Au isa rue telu epat dime enem walu. Tawang kalu. Dime enem walu suei tulu bisa tulu jaya yo sulu enem kumete katuluhan kaya. Iya. Ati ai naan ba ira-ira butit bibi dinungku. Amun lagi hanien huan pauka lalan lagi pucat pasi dinungku. Dami dinungku haut tiba naan remote ni ati ni. Amun haut sunah naan remote ku ati ni haut tiba lirik mua munge samadian samadia le naun. Hanyu ati ni daya takam tau ati ni nyapitah banyang, prosesi banyang haut selesai. Dan kami teka tumpuk Dorong sabuahan arti ni sangat bersukacita dalam menyambut pihawian pulaksanai takam isa berbahagia. Dan sebagai bukti bahwa hanyu anrau yiti hawi ngenei kaaraian atei ma tumpuk Dorong sabuahan. Hayu ami silakan ami lambaikan tangan nelang senyum istimewa nalap katuluh pidurumung ramai ke boy. Ayo. Anye, andai dulu, huruk dulu. Ya. Anye. Tulak aku pipakan adayo, papalusan aku midi bintan. Կինական Rue penampilan lagi, aneh. Rue penampilan iru penari anak-anak anri penari dewasa die. Kami menampilkan ina uras hingka Dorong lah, kawan ia-ia ina. Walaupun pong Cantik-cantik na lang mawinei, kude ada tergoda. Cukup hanya dengan satu orang yang ada di dalam itu. Aneh? Iya. Ya, kami persembahkan penari dadas dewasa teka Sanggar Layu Pintaruan. Tangan ni dulu. Iya, pang malu sika pang bamulu kelek nun. Iya. Jadi, iya, tegap lagi. Inilah bentuk suatu kebanggaan takam bahwa tarian dadas iru ternyata tau berkembang pesat. Kami undang sebanyak-banyaknya. Masih ada waktu kurang lebih 2 menit. Silakan untuk jajaran keluarga. Bagi jajaran keluarga yang ingin bersama-sama, kami persilakan. Kami undang sebanyak-banyak. Arti ni, hamen nyampat mudi malibu. Kapadan miwit manu, miwit iwek, ha, silakan deh, sampat deh miwit iwek, beres itu. Pasing iye nan kena halebu, hamen ngapupu kena era itu mudi malibu kira ku pada sawat deh. Mudah takam panalu lagi amun haut terau here pakai uyu agung, bugu here pakai laut ganding nan takam ita tek hawi insan sene tengah lang jaro talanyaan. Bu kami suling ibulan, hamin istirahat papan paling. Hei, apa tau sa? Dai. Kami suling ibulan rekrungan, kamulek ngantos salamat kamalem. Kakana ko maling dini. Teta ko sa wakake pa. Uta kai pala mo de la ding. Mga luar watang tunga. Aman, aneh. Tarik aja ini ya, bos. Aneh. Aneh, tak dulu baju. Aneh. Ya, harung lagi. Kakabalian mabok nga barati balai. Taun salai, ayo takam suruh dulu, jukung Jawa, kami pi umbak alilala. Pangkas na eh. Anya, katok to ayo dulu. Ayo, marau takam. Kaya bangun anak buah, bakawe salain deh. Awe, kumai ka dulu kawan wawe, maju ma butit. Nelang tamam amau, yan ang... Puang lulus pada. Makanya jadi dukun. Aku dalam amun jadi wadian na puang tau tatau, ingam ku. Ya, sameh pada pegawai negeri itu pada puang tau tatau. Ya, naun pegawai hiti, angkat tangan. Ya, pegawai negeri itu patau welum marau. Ya, jadi dia itu leko patau welum marau, coba anu ni naun pegawai negeri. Dami tiba tanggal 1 sampai tanggal 10, luen marau-rau. Tiba kawan luen manuk, luen patin. Dami tiba tanggal 10 aku mengamati haut mulai penurunan. Luen kawan sarden, kenah karing mi. Dami tiba tanggal 30 mahilain pautang ikat ubat maag. Daya gaji ru tiba galis. Jadi elah jadi wadian mangane ru. Aku, andrei, aku lagi memperkenalkan dulu ini aku. Jadi, rueh ina penari teka Sanggar Komandan. Jadi, kami haina aku perlu menyampaikan ma takam dulu ma bapa ibu kawahai bahwa hati ini kalau aku menekankan selama ini bahwa sanggar itu tidak ada unsur untuk saling bersaing. Tapi kalau bicara takam sanggar itu sama-sama takam bekerja sama, berpegangan tangan tau membangun kesenian takam Barito Timur. Aku takam memikir tau bersaing, takam puang sanggar tau maju, saling ipanyingki, ini tidak ada gunanya. Jadi, here rueh ina ikan hemaku. Iyo, sekami uma, iyo tuh. Aku tidak pernah membatasi, jadi here rueh ina artinya aku berterima kasih. Meskipun teka Sanggar Komandan, here rueh hamen uma, here rueh mehu hatriti. Jadi amun aku perkenalkan ina ngaran ni hi Adel. Adel na sebujurnya amun amah ni na, aru tiba Pulau Bali aru aneh. Ya, jadi amun naun hamen karasa ina lewu ni aru amu ka Dinas Kesehatan. Ngaran amah ni hi Diki, ngaran ineh ni hi Ruyani. Jadi amun tiba sini itu, aduh. Aduh, ada. Loh, aduh, luar aku promosi, aduh. Jadi, iti lewu ni tiba subarang rumah sakit, no. Amun naun tiba Gereja Immanuel tiba subarang ru antara, ngaran amah ni hi Diki, ngaran ineh ni hi Ruyani. Jadi amun ngantara ineh amah ni sukup nerau, hawe lewu Diki Ruyani. Nah, ini anak. Ini ada ngaran ni. Aku. Nah, amun sa hi iti ina Jeremy. Jeremy ini. Ya. Ina hi Jeremy, ina sameh pemain musik kami, tukang palu kami sa yaru. Ina patau muta nahi, malulungut uta pentol. Iya. Jadi dami nami nahi pakakunu. Jadi anak naun ina, ina anak Maanyan. Ina butak anak hakei. Iya. Anak hakei karasa ina amah ni ulun Kalua, ineh ni Maanyan, blasteran. Jadi ngaran ni hi Jeremy. Kude satu kelebihan hanye na, bujur hanye anak hakei, hanye puang uta iwek tapi uta bawui. Ina hi Jeremy ngaran ni. Iya. Amun ina ngaran ni hi Rolan aneh. Iya, iya. Mau sampai ke panjang lebar aku perkenalkan. Iya. Jadi, andrei dulu, aku lagi minum masak dulu. Bangun. Nah, antriak lu. Woi. Woi, sampai. Nah, betul. Nah, kere here, maya tiyan yung kursa na eh. Sa Inri, sa Sara. Eh, kate ako kapatong sarah panahon. Sanggar layu pitaruan. RCTI oke, iya, kaule hanye masih sikap. Orang, ikan tani kuririn se. Mamai kami malalaya mun pigan tani pare muna. Itu ulah kami kau wadian, ila ibarat nari okro, kayu tapah, ele tapah, kayu baung, ele baung. Hanye, ayo, sarite. Ikaw, anu yan? Hanye, lain. Anu sa hanye, ama, umun yan. Takam perjanjian, puang iyuh aneh. Hanyu sakulah kalas pire? Kalas 5, apalagi kalas 5, puang iyuh aneh. Udah, pak, kupak dulu. Hayo, dawari, hayo, tatelang erai, awat nu, nanining ngalur sa kapit ni. Atawe amun puang nakarengei, andik nakalur, puang nakadinung. Maklum lah. Aku na puang nunti pahirung rueh ni. Dagana tidak mungkin jawaban ni sesempurna mungkin. Jadi, sa kataru, waktu atau puang ni, katanyu. Jadi, aku nunti, inun, hanye puang ni. Dengan puang na lain, dan lebih halus. Dan khususnya pangiya ku yati. Aku sa pinung, iya ku yati. Ya, mudah-mudahan doa lah, semoga dapat. Jadi, aku puang nunti ngurung uya na. Ya, aku puang harap sa atu, minanyu raya runi. Dagana inun, tau kita bertepuk sebelah tangan, aneh. Tau usu, aneh, makhluk zaman tadi. Aneh. Ya, aku laku naun ini memang nagen. Pengen bertutur sapa yang layaknya sebagai seorang anak lah. Sama dan aku pulang. Nunti ngaran ku neng ngawara, ambe, anak, nuntuk dahil. Buat apa berambut panjang kalau tidak sampai ke kaki? Buat apa berkata sayang kalau tidak sampai ke hati? Ini anak apa itu tulis? Yalah. Bermain cinta. Hamaya masi rumis. Ani, walaupun sesingkat mungkin, hanye awat memandang sa muka yaru. Dan sa muka yaru, dawari. Awat memandang sa iti sameh, riak lehut nu. Hanya salirikan anu, curi-curi pada. Haut pajarawatan eh. Dawari, aku nunti sa iti. Kalau memang aku nunti sa iti. Pasumpang siya lain yang ni. Ayu, mulai ya. Asal ni sakula. Sakula SMP, sa SD. Terus sa kuliah, lain. Wayu, tanu ni, wan ni eh. Aku puang daga puang anak, tapi tidak meyakinkan. Lah, dawari lah. Tidak meyakinkan. Aku nunti dulu ma hi Wurung Jue ni. Hanyu aja kalau ade. Kalau memang pun anu, hanye puang. Lain, hanye, kami lain. Ayu, padu mamantiran. Awa, naun. Maksudnya main-main dulu. Puang sama kapit ini naun. Rama-rama kula-kula mitama. Aku punya kata-kata untuk kamu. Cinta berawal dari Adam dan Hawa, diteruskan oleh Roma dan Cinta, dilanjutkan oleh Romeo dan Juliet, dan dikembalikan oleh kau dan aku. Apa ini? Nama aku Lito. Ang Irungan. Ya, ada apa, Wak? Aki ku malem iti. Jadi, amun irun ngen haut rueh grafik di nanguku. Sa pertama irun dasar bujur rumis. Udi iru ang mamai helei grafik, budi aku ninu, udi sina tamampu grafik ni. Ya. Andai ku lagi mariksa wawei, nan baju nu? Jadi aku takut na muni, pahami, pere baju ni. Pamalu iru pelaksana iru samula gaya aneh jaman taati. Iya, jaman now. Wulu agak mariang butit iru. Iru puuh sa kena racunan sampu neh. Iya. Jadi nelang ina buntilan pada di nangku wari. Iya. Jadi pelaksana ate. Jadi ina haut rueh kali mamai grafik ni, katelu sa hampe sa siti. Jadi amun aku ninung agak nang ira-ira ni, kadinung nu sa siti. Iya. Samula ni amun sa kanupu na, kadinung manapatat samula ni kalieru. Iru wajar, pelaksana eh. Jadi awat katate tuluhan ni, kita kalieru. Ayan eh. Ineh. Jadi, amun ewang nu ma wine, aku palus nunti. Amun ewang nu teung sameh teung, amun paria sameh paria. Hanye sa ati ni wawei hatuya yuna, ati ni Wurung Jue na andrau kapenandrau, kamalem na. Amun hanye, awat mara hanye, amun lain, awat mara lain. Keneh, lain pagamat aku, mara hanye. Ani, keneh aku nunti ina, ini status masih bujang atau inun? Andai na aku lagi nunti. Iya, ai. Ina adalah seorang laki yang penuh dengan teka-teki. Iya. Jadi, ina aku nunti dulu hanyu. Ina hanyu Kristen Protestan, Kristen Katolik. Pakarasa inun Protestan Katolik, amun ku sampai berdoa eleh tangan nu. Api nu. Amen. Iya. Menghadapi kakalina, amun ku sampai laku doa. Iya. Jadi iru neh hanye pertama wan aku nunti, hanye puang nunti Wurung Jue, hanye nunti dulu status nu. Inun hanyu haut bahengau atau puang? Puang. Jadi status masih lajang kan eh. Nah, iru wawan jawaban ni, pelaksana. Ini status masih lajang. Jadi amun kairu, hanyu haut karengei jawaban ni, awat kene pagamat ma aku. Hanye esa puang iti. Ini lain. Jadi upu ina termasuk upu yang jujur. Awat ini hanye mapena dulu. Hanye stop hanye. Iya. Iya. Kita sameh wine, pada dinung ku ma ina. Ngayun, dikikit ang tahu. Here sameh iti patama ku. Sameh sa kadiki, mayaru mayatiki wa jama. Mamuku, aye eh. Ani, puni nila kayari, sarata dulu. Iri, iri, inun dinung ku. Inun daratista ni. Baju kakurangan kain. Ani, ni. Nila dede ratai iri. Kami ratai ke dulu katahu dulu. Aku. Tapi biasa potongan kina, dire ya aku sameh ni anu. Sameh inun du, inun daratista, inun ba? Hanyu ada mayaru eleh muli ku. Saka here, inun kasi ba? Putar terus. Aye. Hanye. Kiri kan tau maraun tadi. Aku. Rengei nu, barang diri masinan legesni. Iru masalahni. Ada bapak-bapak, aku wau 17. Model atau bapak. Aku masih lajang muda. Katuru bapak na potongan mata nu. Amun na barometer 17. 17 sisa. Aku ya sa numpi. Jadi inu, sa dirung keputungan kena. Jadi aku harus bertanya-tanya ina. Bujang sa walu. Ayu na, nari bujang sa walu. Ina kene. Kene dengan mesra. Kene lagi. Esa meh, aku walu. Bujang pada, aku. Iyuh sa kenalan, Darwin. Ya, sa kenalan. Ketika, iti koh. Ya. Ketika dengan tiko bersatu. Aku mainan lagu mah, ya biasa. Senyumlah untuk semua orang, tapi hatimu jangan. Bukan ku berkata di hati bertanya, aku cinta kepadamu. Boleh-boleh, hanye. Iya, iya, iya. Karena aku ada kajian lama-lama, hanye. Lapang kulek. Hanye saja ina. Kalau sa dinung nu, mere-mere, mate nu dinung ma amplop, hanye. Jadi, ina na amplop, hanye. Maka rasa, Baka, bawa uang lima rupiah. Jika Eneng mau menikah, tunggu abang saja wargata. Nelang, nelang parlien. Aku, inun sa patut haba daun kabaya. Yay. Aku nelang sabujurni paling katakutenku burusan dewan matueh na. Daya inun, iku aku ngeau paling katakuten burusan dewan matueh. Daya takut panalaen. Aku kaitung eau pandeta sadi, amun panalaen ande ulun matueh na mahadin urusanni. Na ubat puang mangan, na suntik puang mangan. Ikat Kidung Jemaat nomor 388, Selamat di Tangan Yesus. Iru paling katakuten. Jadi aku batabe dulu, aku ampun. Ada sampai hati ni. Ate ni inun du, baka panalaen kami. Baka kami na. Puang na kami ngatigahan, hayu, anu. Hoi! Bawa hawi! Udi, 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 hunang sa. Paduit hanyu man kaliru. Iyai, die kami na ma amplop nila. Iyai, awat ata-atek hanyu dulu ma iru. Ikuti. Harapan kabanyakan pakukuyung kasih na baka narusak siya. Iya. Iya. Elah proyek ina ma proyek ini lagi. Iya. Jadi, ayu, mulai rai ini aku, kami keyu, pero ni, rujak kami daerah Jaro. Rujak kami daerah Jaro ini keyu na wurung jue. Iya, pasang kami jarat. Jama kami, keyu wurung jue. Amun pendapatku sa iti lah, hanye haut. Iya. Hanye, kalau. Hanye apa? Ai. Tapi, amun na dinung ate hanye. Jadi aku nanti ma hanyu. Amun nu dinung sa yati. Ito ko sa kaya ni. Ay, nang rami, ang sa magkarapon, sa kagulo, ang nang magawa niya. Jadi, untuk sa dulu. Hanye puang ati? Tapaksa ma takut panalaen, laku maaf pada. Hanye, hanye. Dan sakaligus, hanye nampudi makai syarat permohonan maaf. Hanye. Mayati, betul. Abang, Obet, aku tawang alah madonga dari aku. Jara inya meso kai jara ihau, ihau dari upak pun tanah matala teteau, maka kai beriana itu kebelanut naya kete iya. Muti. Laku na anjau muti. Rueh penariku Dayakku mundur. Anak ayu uma mundur. Aku laku na anjau muti. Dinung nu mahi aru. Jadi, inalah pula kenai ate kita kami sa berbahagia kali ina. Dagana inun neku berbahagia? Nah, senyum naun. Hanya mengistimewakan diri ini hanya untuk seseorang. Seseorang. Dagana iru, dagana takam ina, telu serangkaian malem ina, sa bagawi hang ina, aku kai nganyu upa. Rangkaian pertama, iru mempelaini, rangkaian kedua, ipah bawai bahai, rangkaian ketelu wadian. Jadi, aku nganyu upa. Dagana inun kawan ipah bawai bahai lawah ngandrei itu ini segala macam? Apa gerangan yang ditunggu? Ang sa ngandrei ina, aneh? Ang ngandrei ina sa kaluar. Sebagai upa naun, awat naun memandangi hanye, dan hanye pula memandangi naun. Awat bertebar pesona. Ayo. Puang kurang-kurang, saya. Bawa iti. Kulang senai iti. Aji japul wani, ya gorok-gorok. Mungkin hi nayu, tete 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takut nur cahayanya garis kesedot mate naun rama. Awat lumutar tadi. Awat. Sa hi hanyu, sa ni, maju-maju, tajong jua. Kiraku kalawe, naun sayati. Kiraku sameh sa menurut aku, inun selera terweh na. Aneh. Udah haya, yang merero, alat-alat ru, adil. Menentukan jodoh seseorang, bro. Aku kayo sa lain, kayo sayati, aneh. Iya, kalau menurut pendapat naan, sa kuat teknir ni, atawa ni wangi ngiwut ni wong kuno. Mas bali mo ini emang ada dari mana? Dengan mana hanya? Berarti ini ya luar ruyak. Maengu. Aru maengu yaw he. Wurung siung maneh? Maengu neh hanye, aneh. Anu na, maengu. Tapi kuang Abdul, amun hake ni ru. Amun aku kuang nanti. Kita hi wurung jue. Eh, remote iru eh. Ada nyuri ribut bung kita telat nunggu lebat tau. Rengei lu, ada. Hanye haut lawah ke tentang Andre, he ru ni. Dan ni Andre seseorang ini, sa istimewa kali ini. Inun hanyu sa ulut ni. Hanye iru. Hanye iru. Awat lu menyanyi, main dari rue. Aku ngelaku lagi isa. Terangnya bulan. Menunggu dirimu, sampailah aku terasa senyum. Berilah senyumanmu untuk diriku, satu kali untuk selamanya. Mundur, Bang. Mundur sana dia. Mundur. Ini, bro. Kamu nggak apa-apa. Ini lagi. Ah, cara mana, ini lagi. Amun bujur-bujur iru wat nu, ini pimpingan nu hang KPE nu, raih dari jemari ini. Ya. Kaka Gunung Perak kan eh? Iri. Iri. Iri, gunung kan eh. Kiraku hanye kaka Gunung Perak kan eh? Awat ku iwara dulu ma kami. Baik, terima kasih. Jadi, kiraku hamalem iti, takam sameh-sameh hamen karengei. Ina, iru antuhan takam Maanyan, kaka Gunung Perak. Tapi amun daerah Maanyan Lawangan, iru amun puang hala itungku, hawi pakoronel. Inun amun antuh anu Kaharingan, lansang raya wan eh. Inun iti? Gunung Perak lah. Iya, lansang raya naan pada ngantuh Jalan Matu. Jadi, amun leher Kapuas Kahayan, iru ngantuh ni inun? Amun antuh. Batang Garing. Hoi. Batang Garing. Batang Garing. Hanye saya, hanye Batang Garing. Jadi, iru adalah sebuah gambaran pohon kehidupan, pohon pengharapan. Iru memang biasanya hang acara iwurung jue selalu dimunculkan sebagai bentuk ungkapan syukur, kaka Gunung Perak ina. Ya, kami mengundang seluruh jajaran keluarga bisa naik rumah, biar ada takam sameh-sameh keliling Gunung Perak. Kami mengundang pihak keluarga pengantin upu maupun pengantin wawei bisa naik rumah bersama-sama. Kami sukacita hari ini umum kaka Gunung Perak. Artini kami pada ilaku pakai perwakilan mantir ruang balai. Isa pakai nyalanggara, mutus hukum adat ni, kami persilakan untuk narime ina, takam sameh-sameh pabagi pangaburo. Ma mantir ruang balai. Akhirnya atraksi wadian bulat iru nien. Artinya selesai jua tugas kami teka Wadian Sanggar Layu Pintaruan hang kamalem iti, dan kami teka pengurus Sanggar Layu Pintaruan sekaligus Komandan Sanggar pada malem ina. Memohon maaf apabila selama pelaksanaan iwurung jue malem ina naan tutur kata kami atau kita lakukan di kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sa iru katuluh.